Muy buenos días. De hecho, la ley 10 sí necesita revisar y reformar, porque toda la ley debe ser consensuada con la voluntad del pueblo. Y la ley 10 fue bajo una presión cuando se estaba reclamando. Por lo tanto, la ley 10 se necesita revisar, porque todas las leyes se necesita verificar en los tiempos. ¿Por qué nosotros debemos reformar y verificar y ver la ley? Porque nosotros tenemos 24 años de tener la ley y no se ha revisado. Y ha habido divisiones y conflictos y el pueblo reclama el por qué existe mucha división entre el pueblo y no ha aterrizado a la necesidad, a la inquietud del pueblo. Por esas razones, nosotros es necesario revisar y reformar esa ley. Muchas gracias, fuerte el aplauso. Tenemos la siguiente candidata. Köbö kuin dekä, dere, muira groye, kena kondirando, köbö kuin, y con mucho honor me siento honrada tener la presencia del señor Camilo Ortega. Ine ñaka rehire, ñara haniga kwe, nore, a partir de así va a ser, köbö kuin rua. Ley 10 kwita raba, ñodo. Metre, ley ne ye kä nibira debu köbö, kä gre ketabu kwäre. Akwa bökän, bökän kwita raba. Akwa metre känti ley ne mika jämi bare nikwe, aune ni tö nibira kwitai. Ley 10, kukwe keta kabre tä yete, kukwe kwati be miri bare. Meden, tema electoral. Ñodo, en tema electoral se ha ejecutado la ley 10. Akwa kukwe keta kabre de diferente tema tä ley 10 yete mika jämi bare. Aune ni tö nibira kwitai. Ye kwrere abrä kwita raba. Akwa hay que tener mucho cuidado. Ñodo, límite namani nigen temeye. Límite yete, si ye kwita raba, cuando decimos modificar la ley ye, kwita raba, ni ñan raba ugo, así, ni tä niere ne kwrere, jötrö ni tä niere ani ley ne kwita, ñakare kwe ye, ni raba nuainne, akwa ugo, bajo consulta del pueblo ngäbe. Yebätä mne, kukwe keta kabre tä yete, kukwe keta kabre, nutu ni ria ugo, rebe ley yete ñane viye. Ye abrä tuadre aune tuadre raba. Depende dre gore ni tö ley ye tuai. Ne kwrere. Muchas gracias a la candidata. Siguiente candidato, volvemos a leer la pregunta. ¿Cree usted que la ley 10 de la comarca Ngäbe Buglé requiere reformarse y por qué? Köbö kuin dere, brother, da hora nete, atu diez iba nume waide. Bäri käne nini, ley 10 ne abko raba tuin de taya. Quiero decirle que la ley 10 sí hay que modificarla. ¿Por qué le digo que sí hay que modificarla? Porque hay baches en la misma ley y tenemos que corregirlo. Además, nosotros tenemos que observar que del periodo que nació la ley, el tiempo era diferente. Hoy día tenemos muchas instituciones, muchos distritos, muchos corregimientos, y todas estas cosas se hacen en base a la ley. Pero hay que buscar la mejor forma de modificar la ley, y eso lo hace el Congreso General. En el Congreso General hay que discutir y que la ley sea nuestra y no impuesta de afuera. Pienso yo que es necesario una concertación entre todos para modificar la ley. Muchas gracias. Nuevamente leemos la pregunta. ¿Cree usted que la ley 10 de la comarca Ngäbe Buglé requiere reformarse y por qué? Köbö kuin dekä, tata umbre tikwe hido gore, gra unir toma go bare ti kräke, tikwe mada ne de tingo gore. Kä juta, merire aune brare, ti tä kuin bien munye. Blita ngwane rita tie ne ngwane ti blite chi rado. Ti tä ja mike jate tuare muen. Ti ñan ja kädrie nakä te derabe. Minuto bini krämä beri kä muen ba, ti ja kädeke muen. Ti kä Elena Cruz Guerra, ti ngwai umbre kräke, ti do umbre kräke. Tata, ti kä meri abko ona jatai muen. Käre ti kä abko juta ti tä ja mike tuare nete muen, ti kä merire brare, kri kia. Ti tä kä juta bien ada de tie. Blita abko tärä kä kräjätä yebätä abko ti bi niere käre. Tärä kwe ye abko, tärä kwe ji kabre tä mika gare abko, kukwe tärä ye abko dire. Yebätä abko ni raba kä tärä ye abko jakete gwaire. Ñan, nun kribe nebe, rabadre nebe krobe di ye ngwane. Ye ngwane, monso ba, ye re kere ke abko cacique local, regional, ye ngwane aune general. Ye ra do grupo delegado local, regional, general. Yebe ni raba sribire la do jutabe. Ye rabadre abko tärä kwata ye tuin te. Koro jätä ye tuin te abko dre dre tä ükadrete, abko dre ñan tä ükadrete. Abko ni raba ükete, abko ni ñan raba ükete, ye tä konon da, ye tä ükadrete. Ye bitikäre abko ni etba umbre, ni ngwai umbre wai ni. Kain udo, mike udo de, kodoro yebätä, yebätä abko nirba toro gade ja ükate tuara kore, jaya jadi mikara kore. Nirba nira kumu dere, dere, an kuimu ye jökrä. La pregunta dice así: ¿cree usted que la Ley 10 de la comarca Ngäbe-Buglé requiere reformarse y por qué? Buenos días. Bravo, en ngäbere y en suliare, Ofelina Venado. La pregunta es que creo que no se debe reformar la Ley 10. Imagínense que todavía no se ha implementado la Ley 10. ¿Cómo vamos a reformar? Todavía no hemos trabajado en esa Ley 10. No se puede hablar de reforma a esta altura, porque el pueblo tiene que estar empapado en esa Ley 10, y la mitad de la población a lo mejor no lo ha leído, y hay que darle docencia al pueblo. Primero, comparamos con la Ley 46 de educación, se reforman algunos artículos si es necesario. Si no es necesario, no se reforma. No se puede hablar en este momento de reforma cuando tenemos situaciones que tenemos que corregir todavía. Situaciones que estamos viviendo, no se puede hacer eso. Por eso que no es necesario. Si se tiene que mejorar algunos artículos, de eso se mejorará a beneficio del pueblo. Comparamos con la Constitución Nacional. Se está hablando de la reforma, no se ha podido lograr eso, no se ha podido hacer nada, porque la población tiene que estar consciente. Y en este pueblo tiene que haber suficientes juristas para que reformen. No se puede en este momento y no estoy de acuerdo. Así que muchas gracias. Gracias a la candidata Ofelina Venado. Por último tenemos, pues, a Clementina Pérez, que va a representar a Octavio Montezuma. Köbö kwin dekä. Merire, brare, nekri, sekri, kote kobrua. Kä jutu tibätä mun ngwane nete, kobra ke matare. Murusaire nete. Jituore murusaire nete yebrä. Kä jutu tibätä. Kä ne ngwane, tata umbre, mama umbre tä nete. Camilo ye. Omo ko ben nete ye kwrere kä tikakaba ngwane kwrere. Bocas del Toro, Panamá. Cacique Mónico Cruz ben. Ye ngwane. Niere nämä tike, kä nämä samie. Krate nämä tike kwe yebätä. Ley kwe te jingrabare matente, kä tä nämä sö krati, sö krati kwe ley yebätä. O ñerere ükatetre. Ja ño te. Nete ni be käne. Rabai kwin ükaite aune. Kä ruäre käne. Aun ley ne ye, aun ña mian bi tode, ükate nebi kaibe kore, ye omate mate nebi bisi bisi, nebi bolore bolore, kongra te, yebätä nebi ton kore tie. Ni rabai käne, grauti, jituore, aun, yebiti, asesor ni bese, tä jituore, to gaite ni bese kwrere. Imu ja tötikaka. Mutari ye, aun gwaire tä kädriedre. Ükatedre o ña ükatedre, ye rabai kare ja ño te nie. Aune kabe kwe ye ña diandre, ña miandre, se ngwauti. Aune ye ja ño te ükatedre, kwin jae. Juta Kädri, juta Nedrini, juta Ñö Kribo, juta Buglere. Kwe ye kri. Kwe ye umbre. Kwe ye ampliación ley ta yete ni bäkäre, ükaite ni bäkäre. Aun ni ükate ni implementación nuen jämi. Ti mräkätre nämä rei, Río Belén, Petaquilla. Ti mräkätre Buglere, distrito Urracá, ni nämä ta Ñö Kribo sekri. Ngäbe kä ruäre tikwe tä käbätä, ley ye teri. Abätä ye ükatedre gwaire o ña ükatedre gwaire, yebrä, biti blitai, así que mentera bai grauti ye, gwairebe, ti kän. Ja tötikaka merire, ja tötikaka brare. Ni ña ja tötikaka, ye jökrä mun asesor, mentera bai jituore, munbrä asesor, juta nekri sekri, mun ña raba jitu waye ngabe kabe. Munda muenda ri si reformadre o ña reformadre. Juta mun, pueblo, Kädri, Nedri, kädrie munkwe jämi. Reformanira akwa, reformanira nibiti ta. Akwa error yete ni ña raba. Hay que asesor jaruare nete, ngäbere nete. Ja tö tien gwaire, rababare o ña rababare. Para que ley ye rabai ükaninte bongrabe o ña. Así que, ye kwrere, tebe, kwindere, mama tata, ngwa biti käkwe mun tö ükate bongrabe, aune nurbe grauti, aune rababare kore, mama tata. Muchas gracias. Terminamos con la primera pregunta. Cada candidato aportó su idea en cuanto a la reformación de la Ley 10 y por qué. Queda del pueblo, pues, llevar ese mensaje y ustedes analizarán.